Ажалаа хээд, хубсалхаа энэ найртаа хабаадахаа шоо. Зариманиинь энэ дүү хүбүүнэйнгээ уяаша болоод энэ хабаадахыень хаража байна, энэ будажа юу хэнгүй байна. Тиигээд энэ толгойлогшониинь энэ эниие барюулха гэжэ Балтабазар танайдаа абди. Тиигээд нэгэ юм бии, баярай бэшэг бариха һананабди. Нёдондо жэл манай аймаг 75 жэл өөрөө байгаагүй, талаар ошоһон байгаа. Тиигээд жэл соо гээд болоогүй, зоной дунда, нютагайхинуудай дунда энэ баярай бэшэг Агын аймагай энэ ехэ нүлөөгөө оруулһан, ажал спонсор болоһон энэ Балтабазар Бадаржаргаловта баринабди бэлэгтэйгээр. Баярые хүргэнэбди. За. Главе сельского поселения Будалан Батору Бадмаевичу Жаргалову. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ Баяр Баясхаланович, Бата Сансакович, Жаргал Динч, хүндэтэ айлшад. Та бүгэдэниие мүнөөдэр манай Будалан нютагай дэбисхэр талмай дээрэмнай айлшаар буужа ерээндэтнай Будалан нютагай арад зоной зүгһөө баярые хүргэнэбди. Энэ мүнөө хуу хэлэгдэбэ гээшэ ааб даа, ямар целевой программаар мүнөөдэр нээгдэхээ байһан Бабжын, Бабжа Барас баатарай нэрэмжэтэ музей нээгдэхэ гэжэ байна. Эндэ ехэ хубилга оруулһан манай Агын аймагай тойрогоймнай, Забайкалиин хизаарай урдаа хараха буряад угсаатанаймнай ёһо гуримаа мэдээд, бариха шанараарынь энэ һайхан ордон бариһандань Будалан нютагайнгаа захиргаанай зүгһөө баярые хүргэхэ дуран хүрэнэ. Эндэ ташарамдуулан, мүнөөдэр энэ буусын эзэн хадаа, индивидуальный предприниматель, глава крестьянско-фермерского хозяйства Дугарова Баяржаб Юндуновича энэ урда урихыем зүбшөөгыт. Юундэ, Баяржаб Юндунович энэ ганса манай Будалан нютаг дээрэ энэхэн музей баригдажа байнагүй, олохон хэмжээтэй ажалдамнай хабаадалсажа, ехэ хэрэг оруулсадаг, бэлэн бэшэ сагта юумэ бэлээр бүтээдэг хүн, иимэ хүндэ Будалан нютагайнгаа захиргаанай зүгһөө нэгэ сертификат 15 мянган солхообой, баярлаа. Радна Гуруева. Хүндэтэ Баяр Баясхаланович, Бата Сансакович, Баша Цыбекович, нютагайхид, Будалан, Хүнхэр нютагайхид, саашань нютагайхид, Ага тойрогойхид, та бүгэдэниие Бабжа Барас баатарай наймадахи холынһоо мэндые хүргэнэб. Бабжа Барас баатарнай хоридой мэргэнэй Барьяа Мүнгэтын Бабжа гэжэ байһан. Саашань би юун гэхэдэ, Будалан нютагта Бабжа Барас баатарай Гурин, Радна Гурин, Сэрэнэй, Сэрэн Шотооной, Шотоон Мохойн, Мохой Божогойн, Божогой Мандахын, Мандаха Бабжын. Иимэ угтай. Тэрэ хэлэжэ байгаа, Бабжа гэжэ нэрэтэй байһан, һүүлдэнь тэрэ Ушарбай гээд тэндэхи тэрэ разъезд болоһон. Иимэ историтэй. Юун тэрэнэй хэлэнэбши гэхэдэ, Узытуев хэлэһэн. Тэрэ юу, Ушарбай юундэ болооб гэхэдэ, встреча ородоор. Эдээнэй зүгһөө энэ шэнэ нээгдэһэн музейдэ бэлэг телевизор баринаб. Батор Бадмаевич Жаргалов, Баяржаб Юндунович Дугаров. Уважаемые гости, добро пожаловать в нашу юрту. Приглашаем всех на экскурсию. Но энээхэндэ яахадаа энэ шэнэ яһан энэ буряадай хубсаһан гэхэдэ энэмнай баһа Будалан нютагай Аюрова Лариса Дарижаповна гэжэ мүнөө «Байгал» ансамблиин ведущий, художник-модельер. Тэрэ бүхы энэ танцын, бүхы хүн шубуун зохёонуудые энэ юуниинь энэ. Углуу харахадань энэ баһа Баяр Баясхаланович Монголһоо ерэһэн зонуудые гэһэн шэнги энэ. Бүхы зонуудые уже энэ бэлэг бариһан юм энэ. Табтаанай нютагһаа, Сагаан Шулуутай нютагһаа, Заря нютагһаа, Будалан нютагһаа иигээд түрүүшын уже энэ музейн бэлэгүүд гээд энэ саашадаа энэ хэрэг. Тиимэ, тиимэ даа. За, тиигээ хандаа. Тиигээд би нэ юм аа. Тиигээд би мүнөө ханаа үзэхэдэ, иигээд детали, которые есть. Энэ детали, энэ мүр. Нээхэн тэрэ энэ харагты. Аха, энэ, энэ. Ноо, энэ, тэрэ. Энэ, энэ, энэ. Вот именно, что детали, детали. Өөрын тархисаа гараһан юм гү, үгы гү? Онгондонь оруулаад лэ, энээнһээ тэрэ тэндэхи юудууд лэ зуруулаад лэ. Тиигээд энэ харана. Энэ, энэ. Не говорите. Но энэ, энэ. Инфекционный. Ага. Энэ, энэ. Ага. Баяр нэмэ тонхо. Ой. Уже видео яаха юм бэ? Минии Баяр хаалбши даа. Чисто для кадров. Ну, краеведческий. Ага. Энэ али үргэжэ. Музей. Энэ али үргэжэ. Энэ дээгүүр ветеран гэдэг юу хойшо. Дайте мне белые тапочки. Всё, дүүрээ. Нэгэн улаан сагаан зүгөө болшоо. Улаан, сагаан хоёр юм.